E ò, uei que hèm dus contra un. Sabetz, a còps, per un mot en francés, que n'i a dus en occitan. Mès avisatz-ve, ne vòu pas díser qu'ei melhor l'occitan. Mès totun, per exemple, le bois, en francés, que's pòt arrevirar dab la lenha, lo bòsc, la husta, e ne's pòden pas mesclar. Anem, hop, que'm vau copar un pauc de bòsc. Non, Ingalls, tu ne vas pas couper une forêt. E ò, qu'ei har la lenha per couper du bois. E aquò n'ei pas lenga de husta. Ne i a pas nada ierarquia totun enter las lengas. Lo monde sancer qu'ei un gran mercat, lo mercat deus mots. Adishatz! Grana promocion suus mots! Per un francés, dus en occitan! Vous auriez une chocolatine? Aute exemple, voler qu'ei un mot interessant, pr'amor en occitan que hèm la diferéncia entre voler e voler. Alavetz, voler com un ausèth qu'ei volar, mès voler comme un voleur qu'ei panar o raubar. Bon, e sabetz plan seguit qu'ei pas meritat belèu ua recompensa. Eh, un prètz! E ò, en francés, enqüèra un mot per duas causas qui n'an pas arren a véder. Lo prètz de quauquarren e un prèmi. Quan i aurà prèmis a bon prètz? La vita qu'ei tan beròia, la vita jo que la canti, que la danci, que la vivi, pr'amor la vita qu'ei hèita d'oportunitats, qu'ei hèita d'encontres e qu'ei tot çò qui hè lo sau de la nosta existéncia.